براہوئی چنا نا دوٹی کتاب ارے، براہوئی چنا نا دوٹی کتاب ارے، اونا دوٹی قلم بھی ارے، اونا دوٹی قلم بھی ارے کہ دا قلم براہوئی قوم نا ہتھیار ءِ، کہ دا قلم براہوئی قوم نا ہتھیار ءِ۔ اے براہوئی، اے براہوئی سوچپہ نی تینا مفاد ءِ، اے براہوئی سوچپہ نی تینا مفاد ءِ، سوچہ نی تینا قوم نا مفاد ءِ، کہ قوم نا مفاد تعلیم ءِ، کہ قوم نا مفاد تعلیم ءِ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نا ننے آ بے شمار احسان آکو کہ ننے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نا امت جوڑ کرے۔ ہرا وخت آ تینا حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آ اولیکو وحی ءِ نازل کرے، ہمو اولیکو وحی نا لوز اس اقرا، یعنی خوان۔ گدریوکا سال آ کوئٹہ آن براہوئی قوم نا اسہ غیرت مند فرزند اس براہوئی کلچر ڈے ملائفنگ نا اعلان کرے۔ 5 اپریل ننا براہوئی تا قومی دے، ننا قومی عید ءِ۔ سنگتاک، دا وار نم 5 اپریل آ ننا ساتھ ءِ تورے، نن تینا ثقافت ءِ ملائفون اور دنیا ءِ ہنا پارون کن براہوئی اسہ متحد قوم اسے، براہوئی اسہ دنیا نا قدیم قوم اسے، براہوئی ایشیا نا قدیم قوم اسے۔ دا پارہ کہ براہوئی اسہ دوی سے، اسہ قوم اس اف۔ انتئے کہ قوم اس اف؟ اگر ننے دوی ارے تو ننے قوم ہم ارے، ننے ثقافت ہم ارے۔ ننا قوم آ سوشل میڈیا ننا قوم آ تنقید کیرہ کہ پارہ براہوئی قوم اس اف۔ دے پارے کہ براہوئی قوم اس اف، نم موہنجو دڑو نا تاریخ ءِ ہررے، ہموکان ننا تاریخ نمے دو بریک۔ اگر مینا دڑو آن کہ ننا انت ءِ ہررے، نمے براہوئی قوم نا تاریخ نظر بریک۔ وادی سندھ ٹی، وادی بولان مرے یا وادی سندھ مرے، ننا براہوئی تاریخ نا گواہ ءِ۔ براہوئی نوجوان، براہوئی نوجوان، دا وخت آ کہ ننا پیرہ، ننا باوہ ننا دوٹی کلاشن ایتیرہ، ننا دوٹی بارود ایتیرہ، ننا دوٹی اسلحہ ایتیرہ کہ نما دادے مستقبل، لیکن ننا دا مستقبل، ننا مستقبل قلم و کتاب ءِ۔ جناب، جناب، براہوئی قوم نا ورنا ءِ، نم تعلیم حاصل کربو اور تینا قوم نا خدمت ءِ کربو۔ اگر نن تعلیم حاصل کینہ تو نن دنیا نا خدمت ءِ کینہ، نن انسانیت نا خدمت ءِ کینہ، نن وطن عزیز پاکستان نا خدمت ءِ کینہ، صوبہ سندھ نا خدمت ءِ کینہ، ہر چار صوبہ نا خدمت ءِ کینہ۔ انشاءاللہ اگر نن تعلیم حاصل کرین، انشاءاللہ اگر نن تعلیم حاصل کرین، نن تینا کشمیری ایلم تے ہم آزادی حاصل کروک ترون۔ براہوئی ایلم، براہوئی ایلم، کنا دا لوز آتے یات تخبو، کنا دا لوز آتے یات تخبو، اگر نن قلم ءِ بٹن ہتھیار ءِ ہرفن، قلم ءِ بٹن نن ہتھیار ءِ ہرفن تو نن تینا قوم نا مستقبل ءِ تباہ کرین۔ ننا قوم نا ہچو مستقبل اس مفرہ۔ اگر نن بارود ایتین، اسلحہ ایتین، نن مش تیان شیف برین، نن مش تیان شیف برین، نن خوانین، نن اسکول آ کان، انشاءاللہ براہوئی قوم دنیا نا عظیم قوم مروئے، ولدا براہوئی دنیا نا عظیم قوم مروئے۔ قلات ریاست، براہوئی ریاست ولدا جوڑ مروئے۔ صوبہ سندھ، صوبہ سندھ نا براہوئی داوڑ میر امین براہوئی نا، میر امین براہوئی نا ساتھ تسرک اور سندھ نا مختلف شہر ٹی براہوئی ثقافت نا دے ملار اور او ننا پیغام تسو کہ ایلم، نی اسہ گام اس مونا کس قومی کاز اکن، نن ادا گام تینا مونی کن قومی کاز اکن۔ براہوئی قوم نا استار آک، براہوئی قوم نا مولد شخصیت آک، اگر نن تعلیم حاصل کپنہ تو نن دنیا نا بدترین قوم مرن۔ نن جاہل قوم مرون دنیا نا، ننے ہچو ترقی اس کپون، ننا قوم پدی مرو اور ننا پن تاریخ نا نقشہ آن، دا دنیا نا نقشہ آن نن مٹون۔ اگر نن تینا براہوئی دوی ءِ، براہوئی قوم ءِ بچافنگ خواہرے تو تینا نوجوان نسل ءِ، چنا ءِ، نیاڑی ءِ تعلیم ایتبو، تینا مار ءِ تعلیم ایتبو، اسلحہ تفبو، بارود تفبو۔ دا ننا تباہی ءِ کرینو، بارود آک، اسلحہ آک، کلاشنکوف ننا تباہی ءِ کرینو۔ ننے ہچو ترقی اس تتنو۔ اور ای پاوہ، ای پاوہ، ہرا وخت آ دھرتی کہ، ہرا وخت آ دھرتی نا سرحد آتے کہ، ہرا وخت آ دھرتی نا سرحد آتے خطرہ مس، ننا ملک ءِ خطرہ مس، انشاءاللہ نن کلاشنکوف ہم ہرفون، نن توپ ہم ہرفون، نن بارود ہم استعمال کرون۔ لیکن دا وخت آ نن خواننہ، دا ننا خواننگ نا وخت ءِ۔ دا وخت ننا دوٹی قلم مرے، کتاب مرے، لیکن کلاشنکوف، اسلحہ، بارود مف۔ دا ننا شان اف، ننا شان انشاءاللہ کتاب و قلم ءِ۔ اور نن تینا قوم ءِ ہمیشہ ترقی تون۔ ای داسہ شعر اس پاوہ، بہا کپیس تینا ضمیر ءِ، بہا کپیس ضمیر ءِ تینا، بہا کپیس تینا قوم ءِ، کہ قوم نا مفاد تعلیم ءِ، کہ قوم نا مفاد تعلیم ءِ۔ ای نما بھاز منت وار اٹ کہ نم کنا ہیت آتے توجہ تننگ ارے، اور ای آخری ارا لوز پاوہ۔ گدریوکا سال آ میر امین براہوئی 5 اپریل آ ثقافت نا، براہوئی ثقافت نا دے ملائفنگ نا اعلان کرے، مچ زیرم ننا اعلان ءِ کرے۔ دا نن سندھ نا غیرت مند آ ایلم، ننا ایلم جناب میر نیاز احمد براہوئی اور براہوئی اسٹوڈنٹ کونسل نا سنگت آک، او پاریر کہ او داڑے حیدرآباد شہر ٹی براہوئی ثقافت نا دے ملائفر، اور ہندا پیغام تسرو کہ نی اسہ گام اس قوم اکن مونا ودائفس، نن ارا گام، ارا گام مونا ودائفس۔ نن ہمیشہ، نن ہمیشہ پرامن قوم رہانن۔ ننا بھلو تاریخ اسے، ننا بھلو تاریخ اسے، ننا بھلو ثقافت اسے، نن 9000 سال متکن ءُ قوم اسے۔ براہوئی قوم اسہ بھاز وسیع ءُ قوم اسے، اونا نم اگر نشانی تے ہُررے تو وادی بولان آن وادی سندھ اسکان نمے براہوئی قوم نا نشانی ملو۔ لیکن بدقسمتی اٹ نن تینا قومی شاعر آتے، قومی ادیب آتے گیرام کرین۔ جناب حضرت علامہ نور محمد پروانہ صاحب ءِ نن گیرام کرین، حضرت علامہ مولانا محمد عمر دین پوری صاحب ءِ نن گیرام کرین۔ ننے ہچو معلوم اس اف کہ او دیر ئسر۔ کافی براہوئی تے، کافی ورنا تے اوفتا بارو ہچو علم اس اف۔ نن اوفتا براہوئی شاعری آ کتاب آتے یا او ادیب آتا کتاب آتے نن اسہ سم ہفتہ خوانپنہ دافک۔ دا بھاز بھلو ننا قوم نا نقصان اسے۔ اگہ نن تینا ادیب آتا ہیت ءِ بنتون، نن تینا شاعر آتا شاعری ٹی ہرا پیغام ءِ ہمو بنتون تو گڑا نن دا دنیا ٹی ترقی کپرونک، مونی ہننگ کپرونک، پدا مرونک، اسہ جاہل قوم اس مرونک۔ اے براہوئی قوم نا فرزند آک، کنے فخر ءِ نما بہادری آ، ہمیشہ براہوئی لمہ تینا چنائے بزدلی نا لولی تتنے، اود غیرت نا لولی تسنے، اود بہادری نا لولی تسنے، اود بزدلی نا لولی اسل تتنے۔ ننے فخر ءِ ہمو لمہ تا لولی آ، ننے فخر ءِ نن ہمو لمہ تا خدے اُڑانن، نن براہوئی، نن تینے فخر اٹ براہوئی پانہ۔ براہوئی ننا قوم ءِ، براہوئی ننا دنیا مرے، براہوئی ننا قوم ءِ، اور براہوئی زبان کہ ننا قومی زبان ءِ۔ بھاز منت وار۔